ماڑا موٹر سائیکل پرتن گیا، اتھوں اتھے تک آیا۔ تے باقی گوڈیاں شوڈیاں پر لگی ہے کافی، باہاں پر لگی ہے، آرکی پر۔ تے تقریباً 15، 20 منٹاں بعد ہوش آیا۔ ایہہ دا گوڈیاں نی صورتحال ہے۔ ایہہ داغ تساں نظر اچھنے ہوسن، ایہہ سارے کپڑے کسیٹن ہوئے تے اس نال پئے ایہہ گوڈا تے دوسرا گوڈا کسیٹن ہویا تے انہاں پر بھی زخم ہے۔ موٹر سائیکل فرنٹ سوں ڈیمیج ہویا، ایہہ پیر رکھنے نی جگہ بھی نیچے لگی ہے۔ سیفٹی گارڈ بھی ڈیمیج ہویا، ایہہ تساں چیک کرو، ایہہ بھی چٹن گیا، ایہہ ہن نواں ہی پیسی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی ہک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے اگر تساں موسم چیک کرو تے موسم بارشاں آلا بنتا ہویا۔ اس سائیڈ تساں کی گھٹ جھڑ نظر آئی رہے سن، پر اس سائیڈ اگر تساں تکو نا تے جھڑ صحیح فل بارشاں آلے بنتے ہوئے۔ اگے بارش تھوڑی ہوئی ہوئی ہے، ناس بھی ٹھٹا ہے اور راتی بھی تھوڑی تھوڑی بارش لگی رہی ہے۔ تے نیچے نی اگر تساں صورتحال چیک کرو، اجا تے نیچے توڑی بیٹھی ہے۔ تے بارشاں نا فی الحال تک کو نہ پتہ لگی رہیا کہ بارش ہوئی ہے یا کو نہ ہوئی ہے۔ ٹی آر گارڈر تساں کی چمکنے نظر اچھنے سن، اتھی تساں پتہ چلی رہیا سی کہ واقعی تھوڑی بہتی بارش ہوئی ہے۔ تے اس بارشاں واسطے عوام بڑیاں دعاواں کیتیاں ہوئیاں، نوافل وی پڑھے، نمازاں وی پڑھیاں نے اور دعاواں وی کیتیاں نے۔ آخرکار، آخرکار الحمدللہ، الحمدللہ ایہہ بارش ہوئی ہے۔ اجا اس لیول نی تے نہیں ہوئی ہے جس طرح نی عوام ڈیمانڈ کرنی ہے، جس طرح نی انہاں کی چاہینی ہے، کیونکہ اجا ہلکی پھلکی ہوئی ہے۔ کنکاں نے لیول نہیں ہوئی ہے۔ کنکاں نے لیول واسطے اس ویلے ہوسی ہے جسلے نیچے پانی کھلنا شروع ہوسی ہے۔ تاں بارش بڑی سوہنی بنتی ہوئی ہے، بڑی سوہنی بنتی ہوئی ہے۔ تساں سنی بھی رہے ہوسو کہ تساں بادلاں نا آواز بھی بجھی رہے ہوسو کہ بادل آپس ہی گرجی رہے نے کہ بارش ایسی ہے۔ تے ویسے تے ایہہ آخنے کہ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں۔ تاں انشاءاللہ، انشاءاللہ بارش بھی ہوسی ہے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ ایہہ بادل جیہڑے گرجی رہے نا، تے ایہہ برسسن بھی ہے۔ تے اس ویلے مٹھی مٹھی پیاری پیاری ہوا چلی رہی ہے۔ تے موسم اس ویلے فل سردی آلا ہویا ہویا۔ پچھاں دیہاڑی تے سردیاں ختم ہی ہوئی گیاں سن، دل ایہہ کرنا سی کہ بندہ جرسی لاہی تے رکھی اوڑے، نال مٹھی مٹھی ہوا بھی چلی رہی ہے۔ دل ایہہ کرنا کہ بندہ ہن اندروں کمبل کڈی نا، رضائی کڈی نا تے پلیٹی کنے۔ تے جیہڑی بارش ہوئی سی نا، اس نا پانی اجا سٹل نیچے آئی رہیا، نیچے تک ٹہی رہیا، کیونکہ چھت ہے، چھتاں پر فرشاں پر پانی چلنا ہی رہنا ہے۔ تے باقی سارا مال ڈنگر فی الحال اندر ہی ہے، انہاں کی اساں باہر کو نہ کڈیا۔ اتھے بھی سوکا ہی ہے، کیونکہ بارش کھلسی ہے، کوئی موقع دیسی ہے، تاں فیر جائی تے انہاں کی باہر کرساں۔ اوہ بھی اندر اس ویلے ڈکے ہوئے آرام کری رہے۔ تساں اندر ہی رہو، کیونکہ تساں کی سردی ہوئی جاسی ہے، کیونکہ انہاں باہر کڈیا نا ذرا ٹھنڈی ہوا لگسی ہے تاں ایہہ بیمار ہوئی جاسن۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بارش بڑی سوہنی لگی ہوئی ہے، تے ہوا بھی انجوائے کری رہی ہے۔ ایہہ اگے پچھے جائی رہی ہے، ماشاءاللہ ایہہ تساں تکو جی۔ پانی تاں میں روڈاں پر ٹری گیا، بلکہ تاں میں ہن پانی اندر اچھنا پیا جی دکاناں نے۔ ایہہ جیہڑی دکان ہے نا، ایہہ دکان ڈونگھی ہے۔ جیسے سارے بارش ہے، اتھے مسلی مسلی پانی تاں اچھنا ہی ہے۔ ایہہ چیک کرو جی، بارشاں نا پانی ہن دکاناں وچ گھسنا شروع ہوئی گیا۔ تے باقی اگر تساں روڈ نی صورتحال چیک کرو تے روڈ بھی فل پانیاں نال بھری ہوئی ہے جی۔ ایہہ اجے سٹارٹنگ ہے، تے سٹارٹنگ ایہہ جی بارش ہوئی نا، تے اگر اگے وی ایہہ جی ہوئی نا، تے روڈاں ترنیاں ہوسن، باڑیاں ترنیاں ہوسن۔ تے باقی ظاہر ہے بارش لگی ہوئی ہے، سردی نا موسم ہے، تے پکوڑے سموسے نہ ہون خادم آباد بازار نے، تے ایہہ کس طرح ہوئی سکنا جی۔ کلیم آیا وا اج، بڑے عرصے بعد ہی آیا، پر آیا لیٹ ہے۔ تے کلیم اج بنائی رہیا جی، عوام نی خدمت کری رہیا، پکوڑیاں تے سموسیاں والا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ 600 روپیہ ٹھوکیا۔ بس۔ کیا ریٹ ہے سر؟ 600 روپیہ پکوڑے۔ 600 روپیہ؟ ہاں، کلو۔ کلو؟ کلو۔ تے باقی 600 ہے یا 800 ہے جی؟ 600 روپیہ کلو۔ اج تساں چنگا کیتا ہے کہ سردی نے موسم وچ آئی گیا تے بکسن ہے۔ میں تاں آخنا اتھے خادم آباد نے چیئرمین وی آئی رہے چیک کرنے واسطے۔ کلیم سویرے سویرے نے بوہنی ہے تہاڑی۔ 100 روپیہ بوہنی ہوئی جانی۔ پہلی پہلی۔ سٹارٹنگ تساں کیتی ہے؟ یہ ہاں، سٹارٹنگ میں۔ ایہہ ہن جلے جی کھائی پی تے اگے۔ انہاں راہ ہی نہیں تکیا پچھا کہ راہ کیہڑا جانا ہے۔ اگے جی۔ تے باقی ہور عوام وی آئی رہی ہے۔ کلیم دے پکوڑے ہیں جی خادم آباد دے پورے بازارے مشہور ہے جی۔ کلیم صاحب، ایہہ ہنے آئے ہو یا؟ تھوڑی دیر ہوئی ہے۔ ظاہر ہے جی سٹارٹنگ ہے۔ ہاں، سٹارٹنگ ہے۔ تو کتنا پکوڑا اج بنائی اس وقت؟ اج 20، 25 کلو نکل آئی ہے۔ 20، 25 کلو۔ تو یہ جیسا مال بنایا کتنا ہوسی ہے؟ مال لایا، چپس والا۔ جی؟ مال کیا کافی ہے۔ مال کیا کافی ہے۔ اتنے مہنگے کیاں لائے ویسے؟ بہت مہنگے لائے، 40 روپے سموسہ، 20 نا تے 40 لائے ویسے۔ اسی بایا کرو، کسی سمجھایا کرو۔ غریب بندے کتھے جان۔ او اتھے ہی ہے سر، کلیم نی دکاناں پر۔ ہاں، کلیم نی دکاناں پر۔ تسی پتہ ہے، عوام اتھے ہی اچھنی ہے تے ٹھوکی تے لاؤ ہے۔ اتھے ہی ٹھوکنے پئے دوست، مطلب بھئی اللہ رحمت لگی۔ بارشاں وچ اس طرح کوئی ریٹ زیادہ نہیں تیز ہوئی گیا؟ اج تو تھوڑا تیز آ۔ اس اتنی زیادہ کنڈ کرائی ہے، اتنی زیادہ کنڈ کرائی ہے، بارش ہوئی ہے۔ اس تے شکر کرنا چاہیے، پکوڑے مڑا سموسے فری دینے چاہیے۔ فری دینے چاہیے۔ پر نہیں نہ دینا پیا۔ تو بھائی، نہ تو بعد نہیں دینا۔ یہ دینا پکوڑے، تو بعد دو۔ سمجھاؤ سو کچھ، بہو ہے اس نا۔ سر کی جایا لا، سر کی ویلے نا۔ اس کا مطلب ہے کہ مننا کوئی لائی رہیا۔ مندر آ جا، کم جگہ چھکنا نہیں۔ کم سارے مندر کدے والے ہی کرنے۔ اللہ خیر کرے، گوانڈھی وی اچھنے پئے ہون۔ تارنے پئے ساڑے گھر تو۔ بہو نا کلو اک کلو بہو تے اساں ویچنے آں۔ تساں کہنو نا؟ تساں کہنو تو میں اچھنا آں۔ اساں خادم آباد بازار آئے آں۔ تساں جا کے نا انڈیا چ آئے ہو۔ نہ، اساں روز اتھے ہی ہونے آں، دکان آ اساں نی۔ ارے ٹھیک، اور پتہ نہیں بنے گا۔ باہنے کہ سردی ہوئی گئی ہے۔ ہوئی آ کونی؟ کونی سردی، کیہڑی سردی آ، خالی ہوا چلی رہی۔ خالی کوٹ لایا ہویا۔ یا مڑے اگے ٹہنے جلنا، بارش پئی گئی ہن، تاں ہن مطلب مرغیاں پیسنے نہیں۔ اگلی کڑاہی نا خالی کیتی ہے جی، ہن اور پکوڑے بنائی رہے۔ ڈیمانڈ اتنی ہے، اتنی ڈیمانڈ ہے نا کلیم نے پکوڑیاں نی، ماشاءاللہ۔ نہ، عوام انکرا چھوڑی تے، بلتی چھوڑی تے۔ میں بعد آئی رہیا۔ اس وچ کیا ملایا ہونا جی کہ عوام تساں نی دکاناں پر اچھنی ہے؟ ظاہر ہے جی، مال جیہڑا ہے، وہ خالص ہے۔ آٹے سے پاک ہے۔ اس وجہ سے وہ عوام اتھا اچھنی ہے کلیم صاحب نے پکوڑے کھانے واسطے۔ پکوڑے جیہڑے اساں ملنے نے جی، فریش اور تازے ملنے۔ دستی پکوڑے جیہڑے ہونے نا، ایہہ چان وی جانے اتھوں۔ انہاں پکوڑیاں کی پرتا دے رہے جی، رنگ انہاں نا چینج ہویا ہے۔ کل تو بالکل اس طرح وائٹ سن، ہن ہلکے ہلکے براؤن ہوئے، بس فل براؤن ہو جاسن تے پھر پکوڑے تیار ہو جاسن۔ پوٹھا روڈ پر تے راستے جائی رہے ساں، اس جگہ نی ہے، ماڑا موٹر سائیکل پرتن گیا، اے تساں چیک کری کنو ہے۔ اتھوں اتھا تکر آیا، تے اے دا پٹرول تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، ڈلیا، اے پرتن ہویا سی ہے، تے ٹینکی چوں پٹرول بگیا، تے اس نے ہن داغ تساں کی نظر آیا ہوسی ہے، نیچے پیا۔ پھر پاپے آئے سن، او پچھے ہی آئی رہے سن، او وی اگے جائی رہے سن، انہاں مکی ٹھالیا، انہاں بینچاں میں بھالیا نے، چکر شکر آئی رہے سن۔ او پھر اتھوں گئے، او پار کوئی ہوٹل ہے، پتہ نہیں کیا ہے، اتھوں انہاں پانی آندا ہے، مکی پانی پلایا نے، میں تھوڑی دیر آرام کیتا۔ تے باقی گوڈیاں شوڈیاں پر لگی ہے کافی، بانہہ پر لگی ہے، آرکی پر، تے تقریباً 15، 20 منٹاں بعد ہوش آیا کہ سامنے جیہڑیاں چوٹاں لگیاں، او ہتھے پر لگیاں ہویاں۔ اس تو بعد اے بانہہ ماڑے کول چان کونی ہونی ہے، پتہ لگنا منڈھے بڑی لگی ہے۔ ہویا اے ہے کہ میں اتھوں جائی رہیا ساں، بارش لگی سی ہے، تھوڑا میں سپیڈ تے ساں، کوئی دھیان نہیں سی ہے، تاں ماڑے کول اتھا کوئی بریک نہیں لگی ہے۔ جس موٹر سائیکل ٹہٹھا، او وی بھجا، تاں میں آپوں وی کافی ڈیمیج ہویا ہاں۔ موٹر سائیکل فرنٹ سو ڈیمیج ہویا، اے چیز اس نی نیچے لگی ہے، اور اس تو بعد اے پیر رکھنے دی جگہ وی نیچے لگی ہے۔ سیفٹی گارڈ وی ڈیمیج ہویا، اے تساں چیک کرو، اے وی چٹن گیا، اے وی ہن نواں ہی پیسی، کیاں کہ اس بن ٹہٹھا نا، تاں اے چیز لگی ہے پہلوں، اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، اے چیز اس نی اتھا لگی ہے، ظاہر ہے اس نی مضبوطی تے ہے کونی ہے۔ نارمل چیزاں ہی ہیں، تے نارمل چیزاں پھر ظاہر ہے وقتی تے بچائی گھننیاں، پر انہاں نی اپنی جیہڑی حالت ہونی نا، او لنگھی جانی ہے۔ اتھا میں بیٹھا ساں، آرام کیتا، تھوڑا ہوش آیا، اگے میں جائی رہیا ساں، تاں ہن میں ایہہ سوچی رہیا اگے جاں یا نہ جاں، کیاں کہ چوٹاں بڑیاں سخت لگیاں ہویاں، مکی ٹرن کونی ہونا پیا۔ تاں پاپے نے چابی چائی دتی ہے مکی، تاں اے ٹوپی نی صورت حال ہوئی وی ہے ماڑی۔ تاں اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جانا، او گھٹ ہے کہ میں صحیح سلامت بچی گیا۔ کوئی زیادہ چوٹ نہیں لگی ہے۔ باقی ہن ظاہر ہے گھر جاساں، پھر پتہ لگسی کیاں کہ ہن جیہڑیاں اے چوٹاں لگیاں ہن، اے اندرونی آں۔ تے ظاہر ہے او میں تساں کی چیک نہ کرائی سکنا، کیاں کہ او زخم ہے، تے زخم پھر الاؤ کونی ہے کہ یوٹیوب پر چیک کرایا جانا۔ اے دا گوڈیاں نی صورت حال ہے۔ اے داغ تساں کی نظر اچھنے ہوسن، اے سارے کپڑے گھسیٹن ہوئے تے اس نال پئے۔ اے گوڈا تے دوسرا گوڈا گھسیٹن ہویا، تے انہاں پر وی زخم ہے کافی زیادہ۔ نیچے پجاما وغیرہ وی لگا ہویا۔ تے حالات خراب ہی لگنے، کیونکہ ہڈیاں پر چوٹاں لگیاں، تے باقی ہن ظاہر ہے ڈاکٹر وغیرہ کول جانا پیسی ہے، ٹیکہ شیکہ لگانا پیسی ہے۔ اس ویلے میں آئی گیا جی لس بازار وچ میڈیکل سٹور پر، او بیک سائیڈ پر میڈیکل سٹور ہے، او وی بند ہے، ڈاکٹر صاحب کوئی گئے ہوئے۔ ذرا کسا نا علاج کرنے آسطے گئے ہوسن، ہن انہاں انتظار کرنا، فون رابطہ کرنا کہ او اچھن نا، تے پھر انہاں کی چیک کرانا کہ ٹیکہ شیکہ لوانا، دردے والا تے باقی روڈے والا، جیہڑا بہت ہی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اس تو بغیر گزارا کونی ہے۔ تے باقی جتھا جتھا پٹی نی ضرورت پینی ہے، اتھا پٹی وی کرانا۔ لسے سوں نکلی تاں مکی اچھنا پئی گیا ڈڈیال، کیاں کہ لسے سوں او ٹیکہ نہیں لبھا جیہڑا میں لوانا سی ہے۔ انہاں مکی ایہہ آخیا کہ تساں لگے جاؤ ہے ڈڈیال۔ اتھا تساں کی کافی ہسپتال وغیرہ نظر اچھنے ہوسن۔ پار وی ہسپتال ہے جی، رال وی ہسپتال ہے اور ماڑے پچھے وی ہسپتال ہے۔ تے اتھا ہن جلساں پتہ کرساں ٹیکے نا۔ سرکاری ہسپتال گیا ساں، اتھوں ٹیکہ لوایا، تے نال ہی انہاں اتھا اے دا پٹی کیتی آ۔ باقی جتھا جتھا ضرورت ہے سی، اتھا انہاں پٹیاں کیتیاں آ، اور اس تو بعد انہاں بنائی دتی آ رسید کہ اے دوائیاں تساں جیہڑا چیز کنو آ بازاروں۔ تے جس نے وچ انہاں گولیاں لکھیاں آ جی دردے آلیاں تے اول مولے آلیاں۔ تے ہن اساں جاساں پار، اودا ہے میڈیکل سٹور، سمانی میڈیکل سٹور۔ اتھوں اے دوائیاں گھننے آں تے پھر نکلساں گھر۔ تے باقی ساڑی صحت واسطے تساں دعا کرنی ہے کہ جلدی سے جلدی صحت ٹھیک ہو جائے۔